Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Buăl hăm đei layơ apinh kơdih Kră Yang 'mêm mơnat kơ kơdih lơ truh dang yơ ưh? Mă khan băt kơ Sư 'mêm mơnat kơdih, mă lei kơplah lăm pơmat tat dah nơ̆r krao khan ti mă đei tơl tơwih, buăl đei ngơ̆l ngŭl kơ tơdrong 'mêm đơ̆ng Sư. Mă lei tơpă noh bơih, Kră Yang 'mêm kơ buăl ưh kơ kăl kơ buăl pơm. Tơdrong 'mêm lei lăi ưh kơ tơplih. Tơdrong 'mêm ăn kơ buăl tôm tơdrong. Tơdrong gĭt kăl hloh noh buăl hăm lui gơnang lăm tơdrong noh dah ưh? Năr 'nâu, năr 12 khei 3 hơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wăn bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang păng bơngai chih Lorie Harson hăm kơ̆l bai Kră Yang 'mêm kơ buăl hơdôm yơ? Tơdrong hli tơrơ oei hơdai chơ̆p chang lăm teh đak jŭm dăr kơ bơ̆n. Lăp kơplah pơih tơdrong roi tơbăt lei đĕch na lơ tơdrong ưh kơ hơđơ̆ng truh. Tơdrong hli tơrơ gơh pơgơ̆r tơdrong arih, chông hơnhăk păng 'bơm truh tơ lơ tơdrong pơdrơ̆ng đơ̆ng lu bơ̆n. Phŏ kư̆m lơ tơdrong gah đon tơchĕng kư̆m pơtơm đơ̆ng tu tơdrong hli tơrơ. Thoi noh, pơm thoi yơ wă rơngei đơ̆ng sư noh? Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei bơtho lu bơ̆n tơdrong năm hlôi đơ̆ng tơdrong hli tơrơ. Yôhan 1 chăl 4 trong 18 đei chih khan: Bơngai bu 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei tơpă, bơngai noh huay kơ hli kơ 'Bok Kei-Dei ôh. Thoi noh, na bơngai bu oei hli, bơngai noh tam mă 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei mă tơpă. Yua kơ bơngai noh sư hli kơ 'Bok Kei-Dei wă phak sư ning mônh. Kơplah băt kơ bơ̆n đei Kră Yang 'mêm mơnat tơpă, tơdrong hli tơrơ lăm inh nhen thoi hiong đĭ. Noh bơih tơdrong sĭt, lu bơ̆n đei 'Bok Kei-Dei 'mêm mơnat tôm tơdrong, ưh kơ đei kiơ gơh pơting. Noh bơih tơdrong gĭt kăl kơ rim 'nu kon bơngai, păng noh kư̆m trŏ kơ khuă pơih wă năm hlôi kơ tơdrong hli tơrơ. Kơplah lu bơ̆n băt kơ kơdih đei 'mêm mơnat, tơdrong hli gô rai hiong đĭ. 'Bok Kei-Dei 'mêm kơ buăl hloh kơ đĭ đăng bu mă 'mêm kơ buăl. Sư 'mêm kơ buăl thoi kon Sư, păng Sư ling lang wă ăn tôm tơdrong buăl kăl, nhen thoi minh 'nu bơngai 'bă 'lơ̆ng tơpăt. Hơbŏ buăl đêl đei apinh kơdih: Hăm trŏ kơ Kră Yang 'mêm kơ inh tơpă dah ưh? Hăm đei layơ Sư 'mêm kơ bơngai nai lơ hloh kơ inh ưh? Athei mơ̆ng nơ̆r Kră Yang Yêsu pơma gah buăl hăm 'Bok Kei-Dei 'Bă lăm Yôhan chăl 17 trong 23: Ala teh âu băt kơ Ih wơh inh tơpă, păng lu bơngai ala teh âu băt kơ Ih 'mêm kơ lu bơngai pơhrăm păng inh. Noh kư̆m thoi Ih 'mêm kơ inh mơ̆n. Athei mơ̆ng mă hơlen pơnhen nơ̆r Kră Yang Yêsu pơma 'bơ̆t dâu. Buăl hăm băt kơ tơdrong Sư oei pơma noh ưh? 'Bok Kei-Dei 'Bă 'mêm kơ buăl. 'Mêm kơ buăl lơ thoi Sư 'mêm kơ 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu. Athei dơ̆ng tŏ sĕt păng tơchĕng pơwao gah tơdrong noh. Hơbŏ lu bơ̆n lui kơ 'Bok Kei-Dei 'mêm mơnat kơ bơ̆n. Mă lei mưh lăp oei tim mă hlôh băt đĭ kơ Sư 'mêm kơ lu bơ̆n truh dang yơ. Kră Yang ưh kơ 'mêm kơ bu lơ hloh kơ bu. Lu bơ̆n tơchĕng khan Sư 'mêm kơ bơngai 'nâu lơ hloh kơ bơngai nai, dah Sư 'mêm kơ Kră Yang Yêsu hloh kơ lu bơ̆n. Mă tơpă ưh kơ thoi noh. Buăl đei 'Bok Kei-Dei 'mêm mơnat jrŭ să, hăm minh tơdrong 'mêm mơnat tôm tơdrong. Tơdrong 'mêm lei lăi ưh kơ pơting. Sư 'mêm kơ buăl kiơ̆ trŏ thoi Sư 'mêm kơ Kon pôm Sư. Kră Yang Yêsu ưh kơ sĭ lăp 'Bok dŏng pơklaih lu bơ̆n đĕch, mă Sư noh nhen thoi minh 'nu 'nhŏng kơdră 'mêm mơnat. Sư đei tơ'bôh hơdăl tơdrong 'nâu lăm Hêbrơ chăl 2 trong 11. Yêsu pơklaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch păng pơyơ̆r bơ̆n kơ 'Bok Kei-Dei yua kơ Sư lăng bơ̆n thoi 'nhŏng oh pôm mĕ 'bă tơpă. 'Bă tơm bơ̆n lăp minh 'nu đĕch, Sư mă oei tơ plĕnh ti. Mă bơngai thoi bơ̆n, Sư kư̆m lăp đon kơ anăn bơ̆n 'nhŏng oh Sư. 'Nâu bơih minh tơmam ăn mă Kră Yang Yêsu 'măn ăn kơ lu bơ̆n. Kơplah bơ̆n băt dan đĭ tơdrong lui ngeh lăm Sư, lu bơ̆n đei sơng iŏk mơ̆t lăm hnam dơnŏ 'Bok Krist, jing 'nhŏng oh Kră Yang păng đei đĭ đăng tôm tơdrong pŭn hiôk mă Sư đei bơih, hăm đĭ đăng tơdrong 'mêm ưh kơ yua kơ đơ̆ng kiơ, tih tơpă đơ̆ng 'Bok Kei-Dei 'Bă. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Kon apinh roi pơyơ̆r kơ Ih dôm tơdrong tơtăm păng hli tơrơ lăm jơhngơ̆m kon. Apinh tơgŭm kon dan đĭ tôm tơdrong lui gơnang anih Ih. Ăn kơ kon tơdrong hiôk hian păng jơhngơ̆m pran wă năm hlôi kơ dôm tơdrong tơtăm. Kon lui kơ tơdrong 'mêm tih đơ̆ng Ih gô chŭt đĭ tôm tơdrong hli tơrơ lăm kon. Apinh tuh 'bĕnh bơhngol kon hăm tơdrong 'mêm păng oei hơdai đơ̆ng Ih wă kon nuih pơ̆n yak năm lăm đon lui, ưh pă tơtơ̆ hli dah kơdŭn tơrŏng. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, hăm trŏ kơ tơdrong hli tơrơ oei jô̆ buăl ưh? Tơdah thoi noh, 'nâu bơih trŏ kơ pơgang pơklaih. Athei sơng iŏk tơdrong 'mêm tôm mah đơ̆ng 'Bok Kei-Dei 'măn ăn kơ buăl. Athei ăn tơdrong sĭt 'nâu 'bĕnh blai kơ jơhngơ̆m buăl, thim tơdrong pran kơ buăl wă nuih pơ̆n hơchăng tơdrong hli tơrơ. Athei kiơ̆ kơmil 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu, gơnang kơ anih tơdrong 'mêm đơ̆ng 'Bok Kei-Dei, na buăl gô mơn 'bôh tơdrong hli tơrơ rai hiong đĭ. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.